Nhtoi nnan na chyeju hte rau, kabu hpa mungga zinghkri binra ntsa kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la nngai. Dahpawn manap hkrung ai mungga bai jawm myit mang n-gun la lu na matu, Marku kabu gara shiga laika daw kaba 9, kaji 49 hte 50 kaw mahta da ai re. Kaning rai nme law, kadai wa rai timung, wan ngu ai jum hte jashum la ai hkrum lu na ra ai. Jum gaw kaja nga ai rai timung, jum hkawng mat yang gaw, hpa hte jashum la lu na myit ta? Nanhte hta jum sharawng da mu, nanhte shada da ahkau achyap rai nga mu, ngu mu ai. Mungga ga baw hpe wan ngu ai jum hte ngu nna ga baw jaw da nngai. Wan hte jum ngu ai gaw, namchyim namta hpring dik ai Hkristan sak hkrung lam hpe hkrang shala ai lam rai nga ai. Yuda ni Karai Kasang hpe hkungga nawng jau ai shaloi, jum n lawm n mai jep ai tara langai hku nan rai nga. Jaw jau laika daw kaba 2 kaji 13, bu hkawm laika daw kaba 18 kaji 19 hkan e mu lu ai. Hkungga garai n nawng yang, hkungga shan hpe jum shawng gat bun na she, nawng jau ai lam hpe chye lu ai. Ya anhte shan kakang sha na rai jang, jum hpe shawng manat nna she, shan kaw jum chyim shang jang she, namchyim grau rawng ai hpa, shanhte Yuda ni mung jum shawng gat na hkungga nawng jau ai lam gaw, Karai Kasang hkap la ra na hkungga re ngu hku na hkam la ai. Shan hkungga nga jang gaw, wan hte nat ra ai. Lachyum gaw, Hkristan sak hkrung lam gaw, Karai Kasang garai n hkap la yang, wan hte shawng nat jasan jaseng la ai. Jum gaw Karai Kasang hkap la ra na hkungga, wan gaw Karai Kasang hkap la hkra jasan jaseng la ai masa hpe lachyum shapraw mayu nga ai. Wan a kumla hpe bu hkawm laika daw kaba 31 kaji 23 hkan e yu yang, langai gaw e jep jen jasan jaseng la ai. Ya anhte nhprang sut rai ni hpe wan hte nat jasan jaseng la ai hpa i? Wan gaw anhte sak hkrung lam, akang chyalang, manam shikram re mahkra hpe nat jasan jaseng kau nna, wenyi akri asin hpe ngam da ya ai. Dai gaw san seng ai wenyi sak hkrung lam hpe htawng madun ya ai lam re. Lahkawng gaw jahten sharun ai lam hpe madun ya ai. Dai gaw zingri zingrat ai, chyam dinglik ai, yak hkak jam jau lam mahkra hpe hkam jan tawt lai lu ai sak hkrung lam gaw, Karai Kasang tsawra hkungga manu shadan dik ai hkungga shan akri asin rai sai, ngu ai hpe e sharin ya nga ai. Hkristan shagu gaw Karai Kasang hkungga tsawra manu shadan la na hkungga shan ni hkrai rai ra nga ga ai. Lahkawng jum gaw kaja ai, rai timung, hkawng mat yang, hpa hte jashum la lu na myit ta? Jum a atsam kaba masum hpe yu yu ga. Langai gaw, namchyim namta hpring dik ai, kade mu ai shan nga rai tim, jum n bang yang, n mu ai. Lahkawng gaw, n yet manam hkra makawp maga ya ai, si mat sai shan hpe asak bai bang ya ai kumla hku rai nga. Masum, hpraw san ai nsam hpe madu da ai, masha e galaw la ai nsam n re, jan hte pang lai a majaw byin wa grai san seng ai rai timung, si mai di kaw bang dat jang nsam n mu mat ai. Hkristan ni gaw kraw dung kaw nan hpraw san seng ra ai, mungkan ga akang chyalang n kap n aja hkra makawp maga asak galu tsi tai ra ai, ngu ai kumla rai nga. Dai ni anhte hpe Hkristan shatai la ai lam gaw, Karai Kasang a matu lama ma galaw ya na, ndai mungkan a kata de shangun dat ai lam re. Dai ni mungkan hpa baw byin nga ta? Ayan na hkup ai hka ai hkri ai chyu nut jaw hkat taw nga ai, yup n pyaw sha n mu, myi prwi si hte shat sha ra ai, mungkan hpe myit htum ai ni law dik ai i? E, dai zawn re mungkan kaw, anhte Hkristan ni gaw namchyim namta hpring dik ai, si mai hka wan mi sha pyi tai nna jaw sha dat lu ai rai yang, myit n-gun ban ya ai, ningmu ningnan ni, myit shang sha lam ningnan ni hpe galai kau dat ya lu na ga ai. Bai na, ndai mungkan gaw Karai Kasang hpan da ai shingra tara nsam ni yawng, dat gung nsa ni mawng na yawng hten mat ma sai. Masha nsam mung yawng lai mat sai, shan hkye, shan htoi, shan chyang, n chye ginhka mat sai. E, ning re mungkan kaw, anhte Hkristan ni gaw kraw dung hpraw san ai wenyi nsam sama de yawng hpe kawut jasan, kayawp bunghkup la lu ai, asak galu tsi hkrung tsi nan ni tai na lit lu nga ga ai. Ndai mungkan gaw anhte Hkristan ni hpe hkying shaga nga ai. Anhte Hkristan tai na n shum lu ai rai yang, mungkan a hten run hten za lam gaw grau sawng wa na re. Hkawng mat ai jum gaw kabai kau na, kabye kau na hta kaga hpa akyu n nga ai. Dai ni hkawng mat ai Hkristan ni law dik ai, dwi sau ai mungga ga hkaw mi pyi n lu tsun ai, nang grau ngai grau gasat hkat taw nga ai, galoi simsa na n re, jum gaw tun chyim shang ra ai nga timung, anhte gaw shing tai tai nna she chinglau hkawm taw nga ai. Hpang jahtum gaw sumra tai nna, masha shakata de ju shang wa nna, mawng hkrawn ana byin n rut n ra du hkra sha jahtum nna, amyu mungdan ting si htum wa ai baw re. Anhte Hkristan ni gaw wan hte atsawm sha nat jasan jaseng la hkrum nna, jum zawn namchyim namta hpring ai sak hkrung lam hku nna, Hkristu a matu kaja dik ai hkungga shan tai let, ndai mungkan hpe tsi shamai la lu ai ni tai wa ga law, ngu nna ndai mungga hte woi myit mang n-gun la nngai. Yawng hpe hpan Karai shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, matu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a la